Manis-manisnya. Limau di deret, manis-manisnya limau di deret. Iya kan, siapa, siapa juga. Ampun tanaman, siapa jua ampun tanaman. Iya kan. Dangan am bismillah, dahulu tarang bamula. Dangan am lah puji, atagas lawan puji. Nang Maha Basar, tiada banding Allah Ta'ala. Uma ai saraya badan lahnya bita. Angkatakan tangan, alahnya kadua. Harapan mamohon lawan Allah am Ta'ala. Mudahakan langkah dalam lah manata. Mudahakan ingatan, jauhakan dari lupa. Karna am madihin sabagai sani sastra. Sani makam lisan, tulisan nang kadada di hadapan am di muka. Jadi am bapikir dahulu saurang diri. Kamana manata, kamana handak marinci. Kamana malangkah akan ini kaki. Kamana balimbai akanan lawan kiri. Cubaanlah babulik ka panambayan tadi. Ungkapakan makam pantun sahimpil barang sabigi. Lah sabigi manis-manisnya tuanai limau di deret. Siapa jua tuanai ampun tanaman. Uma ai pilkada sudah makam liwat. Kini kita tunggu janji kapamimpinan. Tarang demi tu basyukur di dalam badan. 27 November sudah diliwatakan. Khusus Borneo, benua Kalimantan. Uma ai pang alhamdulillah diucapakan. Syukur makam lancar, uma ai lah lawan aman. Demi tu puja-puji badanku kapada Tuhan. Jadi pang lah sudah pacah pantun sabigi. Akamana pulang badanku tagas marinci. Maklum kadada kanca nang handak ditakuni. Jadi am bapikir aku saurang diri. Cuba kusapa saudara-saudari. Di mana haja pian tarang bapusisi. Baik dalam kota pian nang badumisili. Atau nang di kampung, di disa am, di dusun, di gunung apalagi. Ini Banjar TV, Itihi Pang ngarannya, jangan lali. Bersama Suanang Iyan, pambawa karakter seni. Lahnya seni. Jadi makam sudah awak beritahu. Ini Banjar TV nang hadir am saban minggu. Hanyar makam awak handak tagas am belalu. Handak maangkat habar kanapang lah ini minggu. Habar nang rami apa habar nang parlu? Habar nang paling dipandirikan di panap buncu. Habar dipandirakan di saganap buncu. Baik di pasar, di karamaian, di tukang ojek, ada tagas salalu. Demi tu pamandiran, siapa nang manang tagas di pamilu. Jadi ulun angkat di sini am kambali. Siapa nang manang tagasnya nang lah kompetisi. Siapa nang manang nang bakompetisi. Itu di dalam pesta am demokrasi. Khusus am gubernur Kalimantan am Salatan, demi itu am barangkali ada dua nomor tagas am mawakili. Jadi nang manang nang manjuarai itu hasil quick count nang kuberitahu. Itu pang paslon Muhidin pang lah Hasnur ngarannya am lah demi itu tagas maucapakan tarima kasih, thank you lawan masyarakat marina baik sapupu. Jadi pang Muhidin Hasnur am maucapakan lewat hasil quick count nang kita perhatikan. Beliau berada di nomor satu alias am lah nomor one. Jadi saat ini sidin handak mawujudakan masyarakat sajahtera, umai damai am bajalan. Jadi demi tu hasil quick count tagas samantara. Unggul am telak tacatat dalam tertera. Paslon Muhidin Hasnur am tamannya. Jadi tarima kasih lawan am kula-kula. Nang sudah mamilih, nang sudah am percaya mamimpin banua Kalimantan am Salatan, demi tu am ujarnya. Termasuk relawan, para am pandukung, panyalanggara am pilkada, baik am KPU lawan am Bawaslu, uma ai lahnya pang pula. Disampaikan baliau tarima kasih tak terhingga nang pang lahnya malam bersamalam demi tu amat laksana. Talaksana. Sudah makam akur ulun manyampaiakan dari Bapa Muhidin lawan Hasnur bakawan. Tarima kasih, ujar sidin pamandiran. Jagalahnya kadamaian, demi tu kita lanjutkan. Umai, lihat waktu tagas kada mancukupi. Ulun ka pinggir bukanlah tarang berhenti. Cuma ada nang handak lewat am di sini. Ulun lewatakan iklan, kamudian ulun muncul lagi.